Wah, ki kobo? Iman, iman dangor tu. Tai tu rasta tu nakate. Hoi. Khali camera eneka berai ase. Etu boundary para, etu tak tu khali camera para berai ase re. Hoi to. Etu bhi ekta chalak ase. Hoi, ekta YouTuber ekta to eneka berabo lage na. Manu to chalak hobo lage. Hoi. Tai ra jao tu chalak na thakile to na, na hobo. Etu he koa. Hosa ase. Hosa ase to, moi koa to. Hello viewers, manu khan sob ke welcome kuri ase once again. Sob ke khushi pai kena thakibo pare aro sob bi bhal ase pare koina hope ekta family members khan ke etu janai di ase. Aji laga videos tu Konyak customary culture, Konyak Naga laga culture kinaka ase, apni khan ke olop dikhai dibo karne Pumao aro Chating Arunachal laga boundary aro Nokyan logore boundary etu laga rasta katibo karne moi khan etia jai ase. Pumao Chating Arunachal te ja laga shortcut ase, etu laga rasta katibo. Kati ase, kati ase. Wow. O kokai. Oi. Aji tu ki kora la din ase kobi to? Amar mualam katise aji. Oh, etu to bosti bosti majo la rasta ase na? Bosti bosti la majo ase. Okay. Bishi dur jaga ase to, kam kora khan. Arunachal tak bonaise rasta. Acha, Arunachal Longding laga district na? Hoi. Oh ho ho, hoi to. Hoi to. Eneka kam kore to moi khan to. Hoi to, hoi to. Hoi to. Rasta to jabole tak bi nathaki na thakisile. Etia etu kati ase. What is this? Oh, hey. That's mean yate bi ase ekta na, aro etu bi thaka karne etu sign ena rakha ase. Wow, wow. Ite aro. Tai tu rasta tu nakate. Hoi. Khali camera e eneka berai ase. Etu boundary para, etu tak tu khali camera para berai ase re. Hoi to. Etu bhi ekta chalak ase. Hoi, ekta YouTuber ekta to eneka berabo lage na. Manu to chalak hobo lage. Hoi. Tai ra jao tu chalak na thakile to na, na hobo. Etu he koa. Hosa ase. Hosa ase to, moi koa to. Hosa hobo lage. Acha, to aji la kam kinaka lagi ase kobi to? Aji laga kam to. Kot jaga pahunchi kena ghurai ase? Etu Arunachal boundary jua to, wah, jua to na. Wah, ki kobo? Iman, iman dangor tu? Pasta. Iman, iman dangor tu. Ki kobo? Wah, nakobi. Aji laga din tu ekdam moja laga din. Acha, kun laga boundary tak jaise? Etu Arunachal. Arunachal la kun bosti? Etu Chating. Wah. Aro Pumao na? Pumao aro Chating. Okay. Wow. Amar khan mamuli dhorise naki jua to. Eh, kotha koise. Wah. Wah, wah, etu ki ase? Etu tu moja ase. Wah, pati. Oi, oi, moi tu Russia aro Ukraine laga tank de thalibo naki koi na. Hati laga dat. Oh, hoi, hoi. Hati la dat paise na? Hoi. Thik ase. Full, full. Acha. Etu bura logore birai olop interest lagi ase. Hoi, enaka rasta, enaka katibo lage. Enaka hoile he bhal. Eh, moi logot nakatibi dei. Wah. Ki paise na? Hoi to. Moi tu nakatibo. Katibole nohoi moi tu. Moi tu mamuli, hey. Kata nohoi. Rest camp pongchi ase etu. Olop bura khan para dikhibo karne olop etia olop olop kati ase, etu bi chalak ase dei. Chalak means to I get hobo lage. Itu tu yan laga lamlian ase tu. Yan laga means yanthong. Oh, yes. Yanthong means tu, etu aro pillar thaka jaga nohoi, nohoi? Hoi, hoi, itu. Oh ho ho, waterfall, waterfall bi ekta ase na tare? Hoi, hoi, hoi. Acha, itu la jaga. Reserve ase tu. Oh, oh, oh. Yate bonduk sonduk, dao shao, itu loi kena na jabo. Bitor te? Hoi, bitor te. Oh, rasta tu katibo pare na? Hoi, rasta tu, manu laga rasta tu. Acha, acha. Okay, yate monkey ase koa tu misa na hosa ase? Eh, hosa ase tu, bishi ase. Dangor dangor khan na. Itu poila itu apu apa laga itu ithan tu kora tu. Ha, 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 ha. Tattoo mara. Hoi, itu face, ki ki tattoo. Poila forefather time te tattoo mara. Hoi, hoi, itu nisina ekdam bura bura khan na. Oh, oh, oh. Bishi ase. Acha, monkey khan na? Hoi. Acha, acha, acha. Acha, itu monkey ke tu maribole pare na napare? Eh, kile maribo? Itu amar khan reserve te rakha to. Acha. Itu to. Itya itu monkey tu 30, 40 nisina tu thakibo pare na? 30, 40 upor te thakibo. Oh, hoi. Bishi ase tat. Acha, acha, acha. Itu taikhan tu duita group ase to. Soru wala group ekta, Dangor wala khan group ekta. Oh. Eneka duita group thake. Acha. Aru amakhan itu reserve osor te amakhan kheti kori lebi na. Mokai itu khan bi biya nokore. Acha. Itu nimite amakhan reserve rakha meaning janise hola taikhan, taikhan ke bi namare amakhan. Oh, ho, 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 ho. Mokai aru itu khan cheez tu kha nai na khaise koa? Nakhai taikhan. Acha, amakhan, acha, kheti, acha, kori lebi na. Oh, ho, ho. Monkey ke amakhan pra khushi pa tai bi jani kena manu ke bi khushi paise. Bonduk namare na amakhan. Acha, acha, acha. Taikhan namorai to amakhan. Oh, ho, ho. Itu pra he taikhan ke itu jani loise. Oh, oh, oh. Hosa kotha itiya he koise. Hosa la kotha tu koi thake. Ah, hoi to. Aro kon rakhile bi kol bi kha nai na monkey pra tu manu pra rakha. Kol tu khai tai khan. Acha. Itu reserve te tu itu tai khan nimite he rakha amakhan. Oh, oh, ho, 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 ho. Tate kun bi najai. Acha. Khabo cheez tu khabole de. Hoi, itu. Acha, hoi to. Hoile bi nijor amakhan kheti te mokai ki ki lagai na. Hoi. Itu khan to nakhai tai khan. Acha, acha. Aji kam kura time te bura khan ahise koa to ete rasta katibole tai khan to ki hisab te aha nai, itu olop koi dibo? Ahise to. Means mane pong de na ja tu? Oh, pong de tai khan kile jabo? Oh, oh. Itu amakhan laga jawan khan jai to. Oh, oh, sukra khan na? Hoi, sukra khan. Pai itu tai khan kile, sukra khan kile puthai thakise kole, lara time te bi sukra khan age te jai to. Ho, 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 hoi to. Itu hoa pra olop smart thaka khan na? Oh, oh. To apni kintu smart to thake na? Ai, pura ase, moi jai thaka. Means pura experience na? Hoi. Acha. Ki kobo, poila to etu boundary te jai kena, ki kobo na, rasta te amakhan ek bar fine khaise to. Moi to etu time te to sukra. Etu time te amakhan to rasta te etu Arunachal manu khan berai. Taikhan bera laga rasta te to amakhan to depend korise. Acha, acha, rasta te. Oi. Oi. Itu din amakhan ekbar to fine dise. Oh, oh, oh. Rasta te to letera nokoribo lage na. Oi. Sapha kori ase rasta aru rasta te aru letera kori dise. Na bole aite nohoi. Aite means to fine khaise, eh? Oi. Gaure ekta dise. Upai nai. Etu etia upai nai, makan. Bura khan tu ahi ase, means tai khan tu etia rest camp te thaki ase na? Oh, rest camp te. Okay, tai khan osor te jabo etia. Oi, etia amakhan jua dhorise na? Hoi, hoi. Dangor dangor khan tu. Etu khan tu bura khan khabo lage. Acha. Amakhan jawan khan tu dhori kena di thakibo lage. Tai khan khai thakibo lage. Tai khan tu etia tu bura ase to. Muribole time hoise to. Acha, acha. Etu janibo lage. Oh. Moi bi etia to olop to ahi ase. Apni bi line te ahi ase na? Line te. Ko line te. Etu. Ena katibo lage. Thik ase. Oh, tai khan etia kam kori ase na? Hoi, kam kori ase. Oh. Oi to. Oi, ei, smart tu. Hoi. Eneka ase to. Kam eneka hobo lage. Acha, etia moi tu juntu bura khan osor te olop dialogue maribole jabo dei. Tai khan ki kuri ase ekbar. Aru tai khan tu na, ekdam etu rest camp te tu, hoi, ekdam khushi pai ase. Kile, etia amar khan jua dhori kena pothaise na. Hoi, hoi. Etu tu tai khan he khabo to. Oh. Amar khan nakhaile bi eku nohoi. Hoi, bura khan para khabo lage na. Hoi. Means, etu tu tai khan ke ijjat kora hisab te dia laga. Hoi to. Oh, acha. Hoi, etiya tu bura khan paise na? Aru. Koi thaka khan tu yate log paise to. Hoi. Hoi. Etu ase to. Etiya colony te bura khan olop takat thaka khan ahi ase, ekdam bishi bura khan tu camp te pabo. He he. Camp ponchibole na. Oh, he. Oh, he. Oh, tu bosti tu kun laga ase etu? Etu tu Yannu ase. Oh, acha, acha, acha. Etu Yannu ase na? Hoi, etu tu Laishan ase to. Etu tu Laishan na? Hoi. Etu major para dekha tu Longting. Oh, to last laga mountain ekta na? Hoi, etu tu Longting bosti ase. Aru etu Laishan para etu age te dikhise na last te? Oh, last. Hoi, last te dekha tu Yansa ase. Yansa na? Etu Yansa ase. Aru? Etu tu, aru etu tu? Luakho ase. Etu Luakho na? Hoi. Acha, acha, acha. Chiknuhua, Chiknuhua koa etu mountain tu etu naki? Hoi, hoi, etu Yansa ghor dekhise na? Hoi, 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 bosti tu? Hoi, hoi, hoi. Etu olop pura, etu etiya duin saile tu hoi, hoi, right side te ase. Hoi, hoi, hoi. Etu tu bosti thaka laga etu right side te. Hoi, hoi. Etu tu, acha, etu tai khan tu duita bosti hoi jaise to. Hoi, hoi. Etu mati tu ang ghor. Acha. Poila tai khan toh eke logot thaka toh. Hoi, hoi. Etiya toh tai khan toh ang ghor osor para toh grek hoi jaise koise. Acha, acha. Etu para he tai khan niche te jaise. Niche te namai jaise. Acha. Etu dikha wala toh purana bosti na? Hoi, hoi. Toh notun bosti toh niche te. Hoi, etu toh dikha nai. Hoi, etu dikha. Acha, acha. Viewers manu khan ke dikhai dia, bhal ase. Wakai na? Hoi, hoi, acha. Yate para he khai, ama khan etu. Pani tu? Pani water tu. Oh, acha na. Ekta, ekdam bisi serious bimar hua khan para wakai laga pani manga tu, tai khan tu pani mangise koile ki hoise koa? Murise na? Hoi, hoi. Acha tu enaka ase. Acha. Tai khan etia naam tu wakai ase to. Ha, ha, ha. To wakai te to pani besi dangor bi nohoi, besi chutu bi nohoi kena na. Hoi. Season te etu pathor bhitor para na, hoi, olai thake. Anytime? Hoi, anytime. Acha. Etu to season te bi sukan nohoi. Acha. Unseason te bi enaka besi pani nahe. Acha. Enaka thaka to mori bole. Hoi. Mori bole thaka manu khan na. Ha, ha. Tai khan to etu pani to ekdam thanda to. Hoi, hoi. Thanda hua para to etu wakai laga pani dibi. Enaka mangse, enaka ama khan laga history to. Hoi, hoi. Kahani. Ena paise. Aha. Usa bi, hoi. Mure o. Mure. Moi bi ekta dikhise, etu naam tu ekta bosa naki? Hoi, bosa ase. Tu opor side te thaka wala. Hoi, hoi, hoi. Tai para mangise koa time te kokai khan jai kena anise koise. Etu piche te etu pani khai kena murise koise. Hoi, hoi. Suku para bi dikhi, hoi. Etu koa ro. Acha, etu ase na pani tu? Sabi. Hoi. Etu dangor bi nohoi. Acha, acha, acha. Aro sukan bi nohoi. Hoi. Hoile bi ene normal manu para kha tu eku nohoi, hoile bi bimar hua time te etu mangise koile tai khan moribo karne hi manga. Hoi, hoi, etu acha, acha. Hoi. Oh, poila pani water source tu etu, hoi, etu. Hoi, hoi. Oh, ho, ho, ho. Etu para khai thaka de, etu. Acha. Ama laga local made ase etu. Acha, acha, manu para na? Etu Ei pathor na, hoi. Ei cement nohoi etu. Acha. Etu to balu bi ama khan para banai hua nai. Hoi, hoi, etu to olop norom jat to sob mihin kori kena balu karne banaise koa tu etu neki? Hoi, hoi to. Oh, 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 acha, acha, acha. Aru etu to rest camp na? Hoi, etiya aru rest camp patise. Acha, rest camp te bura khan ase koa tu. Hoi. Kun kun ke koi ase? To bhat khabo karne arrange kori ase na? Hoi, hoi, hoi. Acha, acha. Acha. Rest camp te bura khan ase koa tu etu ro, etu ase. Tai khan tu kam kuribole kotha nai. Aru etu chief ang ase. Tai laga bhat khabole jaga ki age te koa tu etu. Etu. Here's my dad. Bura khan ke tu ekdam exit kuri na, tahin ke camp te bohi bole de, aro sukura khan jai kena kam kura, etu dikhai di ase. Nijor la family, family majo de bhat khabole shuru hoi ase. Etu ekta family, aru etu bi ekta family ase. Etu bi ekta family ase. Family, family majo de bhat kha laga ase. Etu bi ekta family. Aru etu bi ekta family. O koi koi. Meme de cha. Eneka ase. Bhat khar time te tu. Wah, wah, wah. Ki kati ase, oh, etu? Are, etu tu group karne. Nijor, nijor la ekta, ekta ane. Etu time te hi enjoy kore. Wow. Aro yate bi ekta mangso ase apni khan ke? Are mangso ase yate ke tai khan bi sob khola nai. And bitor te So, bhat kha laga eneka ase koina dikhai di ase. Thank you for watching. Next video karne log pabi.